É non, sé té ALCPJ, ki vé di, nou té ékri an kréyòl, An Lòt Chimen pou Lajénès. Vwala. É donk, òganizasyon-tala viv ant 80 é 87, an mannyè asé solid, é yonn dé bagay nou ka fè lè plis, sé inisyasyon bèlè. Nou té toupatou, anba pyé mango, anba véranda, toupatou. Épi an dézyèm bagay, nou té ni an lyen épi lé ansyen, anba Sent-Mari sirtou. É isi-a menm, Ravin Bouyé, té ni dé manmay ki té trè aktif, trè dinamik, présizéman lé Baléjo, Sipyen, Daniel é Christian. É donk, mèsi pou tout chimen-tala, ni anlo manmay té batjé adan moman-tala. É éfèktivman, Bondjé, o moman ki sa fèt la, mwen vini pou pòté réfleksyon mwen, mannyè wè bagay-la, mannyè kréyé dé chanté, mannyè kontinyé tousa, pou tjenbé tousa. Ében vwala, jòdi-a nou la, épi bagay-la ka viv ankò. Sé ki fòmidab. Alors, je voudrais saluer aussi, justement, le cadre qui vous... Il y a les réels au fond là. Relève-toi, s'il te plaît. Relève-toi. L'homme fortune a qui va dire, c'est comme ça. Sent-Mari ki vini la ce soir. Paske sé yonn a lòt. Sa vlé di nou ka monté, nou ka désann, nou ka dwat, gòch. Mèsi, Larèn. Ou sa fè mal. Lè ou ka fè bèlè, fòk ou ni tanbou. Si ou pa ni tanbou, ki bèlè ? Paske pitjé ou pa nan tjè nou. Fòk ou ni. Gadé nou ka fè tanbou bèlè ba nou. Gadé mwen la, bon. Sé pa si la, pou la fanmi la, bon, mé sé tou mwen la, bon. Nous avons à côté d'elle une femme extraordinaire, une femme d'une humanité sans pareil, qui va être une grande chanteuse de bèlè aussi. Notre amie, Lisa Bouvier. Nous avons aussi un grand maître de danmyé. Hein, toi ? Monsieur Mété, monsieur le maître. Levez-vous pour le maître. Monsieur Mété, j'aime ces personnes-là. J'aime ces gens-là. J'aime ces gens-là. J'aime, nou gen yon menm tou. Mais c'est parce qu'ils sont précieux. Précieux pour nous. Précieux, paske yo di nou ke di sa, li pa konsa, li pa konsa, li pa konsa. Monsieur Mété, c'est maître. Je vois debout là. Il est bien avec moi, bien. J'étais dans le bèlè, il y a des frères et des sœurs. Et lui, c'est un frère. Un des frères. C'est Lèspri Danmyé. Ils font un travail exceptionnel sur le danmyé. C'est un frère. C'est danmyé. Gilbert. C'est Lèspri Danmyé, c'est Fort-de-France. D'accord ? Sé moun ki ka fè danmyé ki la. Nan péyi nou, nou pou sav ki moun. D'accord ? Je continue, hein. Ki moun ki la ankò ? Ki moun ki la ? Ah, monsieur Martin Boulay, bien. Chanteur de danmyé, monsieur Martin Boulay, ça c'est un maître aussi. Debout pour le maître Boulay. Ouais. Monsieur Ralph Martin Boulay. C'est un militant politique et c'est un grand chanteur de danmyé, de bèlè. Merci, Ralph. Bien. En même temps, on est là pour la soirée. Danmyétèz. Danmyétèz ki pa ka fini tèz. Si vous la voyez là comme ça, mais pas en train de dormir, non ? Il a fait sur la tête. Celui qui a fait sur la tête. Hein ? Aïe. Stéphane. Oui, Fanny Guillaume. Asseyez-vous, asseyez-vous, asseyez-vous. Fanny Guillaume. Assieds-toi, assieds-toi, assieds-toi. Assieds-toi, non. Assieds-toi. Assieds-toi, voilà. Vous êtes de bèlè et de danmyé ? Oui. Il n'y a pas seulement les pratiquants. Oui, oui. Il y a des gens autour qui travaillent sur cette histoire-là. Voilà, c'est ça. On a parmi nous Madame Young Min, la directrice du musée de la Pagerie, qui a fait un gros travail sur les ancêtres de la Pagerie. Alors, c'est quelqu'un qui sait que cette culture-là est importante dans l'histoire de la Martinique et dans l'avenir de la Martinique. Ça n'a pas toujours été comme ça à la Pagerie, hein, avec Madame Joséphine, hein. Merci beaucoup. Et puis nous avons Nicole Rapon. Nicole, lève-toi. Alors, Nicole Rapon, grande Martiniquaise, grande professionnelle, qui a travaillé dans le cinéma à Paris, au ministère de la Culture, qui est maintenant mon administratrice. Elle travaille avec moi justement sur le clavier et sur ce que je fais avec. Merci Nicole pour tout. Ti-Paul, bonsoir tout le monde. Problème technique. Il est responsable de la sécurité des voitures, donc il faut bien garer en bas pour que tout le monde puisse trouver une place. Voilà. S'il vous plaît, les voitures qui sont en file, veuillez déplacer, mettez-vous en quinconce, s'il vous plaît. Merci. Et puis il y a aussi Madame Mireille, aïe aïe aïe, une grande ethnologue de Martinique qui travaille sur nos cultures, Mireille Mondésir. Viens, viens. Viens, viens. Viens. Voilà. Donc nous avons des gens, des universitaires, dé moun ki entérésé pa zafè nou, pa kilti nou, kilti yo, sé zafè yo osi, pa ta nou selman. Paske le bèlè, c'est un héritage commun qui appartient à chaque Martiniquais. C'est-à-dire que tous les Martiniquais, même si ou pa enmen sa, sé éritaj ou. Kouman ou kité ba, wi. Sé pa paske ou ka travay adan ke i plis ta'w ki ta mwen, ki ta yo. Mireille Mondésir. Alors, au fur et à mesure, on va vous présenter les gens comme ça. Ok, au fur et à mesure. Yélé, bon, regarde. Tout sa ki fèt sé bo rega. Yeah. Tout sa ki fèt sé bo rega.